大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman namakatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas imaza i tua Ipurai, imaza i tua 9 sulatjan, imaza i tua 11 a kayan, patje 28 a kayan. 希伯來書9章11節到28節。 Ljakua tucu sevalit anga ti Kilisitu, a namasan tjaljavuluvulungan anga tua parakaljai, tua patjara namapasusu anga a nanguanguaq, au nasemazuanga i tua tjananguanguaq, saka tjaparavac anan a tapau, a inika a cinacau a masengseng, a inika nasepaljavak uta taicu a qinati a i kacauan. Au inika mavan a djamuq nua iyu katua aljak nua ljuang. Mavan a pinedjamuqan sa pacay nimadju a siniisazua i tua tjaljatupalisian a kinitalj sakamaya, sa acuvungin anga a semupasaliw a patje mamiling. Azua sinan palisi a kinacavacavan nua caucau, nu liklikan tuazua djamuq nua iyu katua uqaljay a ljuang, katua zua a qavu nua ljiljama a vavayan a ljuang, inianga ka sinan palisi timadju, uri namacingki anga a kinacavacavan. Au ki siayanga azua djamuq ni Kilisitu, saka inika tjapupiculanan taicu, au pinapupiculan timadju nua patje mamiling a vavak. Sa pagaugavan timadju tua Cemas, tu neka angata nu a sikapuapualj. Pai azua djamuq nimadju, makaya remaurau tua tja varung, satje pasecacadjai tuazua tja sikudan a neka nu patarevan. Satje pakipusengsengani tua nua valjualjut a Cemas. Manasika ti Kilisitu namasan rupadjadjaludjalung tusa vaquan a sinipaqeces, ayatua izua za namacay tua sika supasalivan nuazua pinasalivan tua tjaisangas a sinipaqeces. Au manasika azua marka pinili uri temavelak anga tua sinikiqeces a uri patje mamiling a manguaqan. Aicu a vincikan tua inadjuq a kai, nuaya inika nanguaq nu inika izua sika naseminalu tua namacay anga azua namadjuq a tua kai a caucau. Aicu a vincikan tua inadjuq a kai, nu macay anga azua caucau, ki mapasusu anga, nu valjualjutanan azua caucau, inianan ka uri masusu. Pai, manasika nuka azua tjaisangas a sinipaqeces, sinadjamuqan a penenetj, sa naka izuanga susu. Au ti Musi sikilain tua pinenetj a kakudan, sa pasemalavan a pazazekatj a penuljat tua sikataqaljan a mapuljat. Sa na alalap tua djamuq nua aljak nua ljuang katua iyu, sa alap tua zaljum, katua qudjidjilj a quvalj nua iyu, katua husup a cemel. Sa pakilikekan tuazua vincikan tua kakudan, katua taqaljaqaljan a mapuljat. Sa qivu a maya tucu, azua nu sinipaqeces katua Cemas, sinipazekazekatj tjanumun nua Cemas, tua nu pasusuan. Au aicu a valain a djamuq mavan a uri nu sikasalu tua nu sinipaqeces aya. Au sa aya tuazuain a palikelik tua djamuq azua a kakadrihayan a tapaw katua zua a sidrihadrihay a nemanemanga. Nu tja sikilain tua pinenetj a kakudan a sinadjamuqan a cimingki a nanemanemanga a penuljat. Pai nu inika na pedjamuq inika uri sipazekatj a pasalisaliw. Kipagaugaw ti Yisu a masan tja pasalisaliw. Aicu i tua tupalisi a nanemanemanga a sinipakicual sakamaya tua i tjarivavaw, inika nanguaq nu inika a tucuin a cimingki, ljakua i tjarivavaw a nemanga inika nanguaq nu inika cingki tua tjananguaq anan a sipatjavatjavang tua Cemas. Pai ti Kilisitu inika manu na semazua i tua a cinaucau a masengseng a tupalisi a kakaizuanan a mavan a sinipakicual sakamaya tua mana kaulidan angata. Timadju a na sema tjarivavaw angata, au pai tucu izuazua i tjaiqayaw tua Cemas a kiqauqaung a masan titjen. Au saka inika kiniliawliaw a pagaugaw tua nimadju a kinacavacavan, inika namaya tua tjalavuluvulungan a tua parakaljai, a ljemita tua cavilj a kemacu tua djamuq nua qemuziquzip, sa sazua i tua a tupalisi. Pai, nu kana maya tua zua, uzi kana kiniliawliaw anga a selapalapay timadju a kemasi tua a vinqacan tua i kacauan, ljakua a paqulid kintalj sakamaya a kipagaugaw a timadju a kisan a sipatjavatjavang tua uri cimingki tua pasalisaliw, tucu nasepaljavak anga tua vilivililjan anga. A kana caucau anga izua sipacayan a kintalj, au nu macay anga tjara papapenpentin nua Cemas. Namaya tua zua uta ti Kilisitu, kintalj a kipagaugaw a kimadju a semupasaliw tua tjuruvu a caucau, saka uri mangtjez a kipapacun a mumalj, ljakua inika uri a semupasaliw, uri paseqeljing tua zua a kilalavalava tjaiamadju a marka caucau. Aicu, sinivecik a imaza i tua 希伯來書9章11節到28節, aicu a kai nua Cemas a linautjan, lja nu supuin anga a lemautjan. Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 一次獻上永遠有效 aya. 一次獻上永遠有效。希伯來書作者提到，耶穌基督沒有進入人手所造的聖所，卻進入天上的至聖所，站在上帝的面前。 這種與上帝面對面的情形，連大祭司進入地上聖幕的至聖所，也不能見上帝的面。耶穌基督進入天上的至聖所，只是他不像地上的大祭司需要多次獻祭。 若耶穌基督只是地上的大祭司，則需要重複獻祭，而且從創世以來就得忍受苦難了。耶穌基督在這末世顯現一次，把自己獻上為祭，來潔淨世人的罪， 而這樣的獻上是屬天的獻祭，不像地上的祭司獻祭般要多次重複獻上。Aya, sinipasemalaw tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a mapuljat, lja tjen a na pulingalingaw tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, a siniparaluay tjanuitjen, 一次獻上永遠有效 aya. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 何等恩典！我竟蒙耶穌基督為我的罪獻上自己，而且是一次永遠有效的獻祭。 Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Aicu a 一次永遠有效的獻祭 nu aya, mavan a sinipacay ni Yisu tjanuitjen a masan tja pasalisaliw, sa namakayan tjen a na mevaquan, sa izuanga tja puzangalan, izuanga tja palalaut anga a nasi. Saka malimali a Cemas a nakipagaugaw masan tja pasalisaliw, aya ken a pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a tja 默想 saka kainuli. 主啊，求你幫助我，讓我的生命可以見證你的恩典。 奉主耶穌的名，阿們。Malimali tucu a kadjamadjaman na kisaselan tjen a semupu a pacun tua kai nua Cemas. Lja kinizang mun nua Cemas a palalaut anga, sianga tucu a tja kiniqadavan lja tjen a na pinapupicul a sinikizang a penuljat anga tja kemudanga tua tja sengsengan tucu a tja kiniqadavan, aya ken a pasemalaw, 大家平安。